Mui bones, collacies y collacios. Equí vos ufierto güei una ruta perguapa, mirai. L'Altu La Farrapona, equí en Conceyu Somiedu, y como veis, una contorna perguapa. Y vamos a entamar la ruta de güei, esti Altu La Farrapona. Ta agora, ta agora. Equí sigo. Como veis, esti tramu ta hoi al kilómetru 8, que ye Arbeyales. Mirai qué contorna más espectacular. Fallaríame que vos prestara la ruta de güei, como vos digo, güei toi en Arbeyales, que ye kilómetru 8 y mediu, 8 más o menos, y ye la parte más dura enantes de aportar a Saliencia. Mirai lo que ye la contorna, y depués de Saliencia son los 6 caberos kilómetros más duros. Pero mirai qué guapo esti puertu, el puertu de La Farrapona. Y aquí tamién hai brañes vaqueires y toda esta historia. Venga, sigo p'alantre, a ver si vos presta. Ta agora. Equí toi en Saliencia, mirai qué pueblu más guapu. Saliencia, que queden los 7 últimos kilómetros, una contorna como ye toda esta de la subida esta al Altu La Farrapona, espectacular, como veis. Ye un llugar perguapu nel conceyu Somiedu. Voi a parar equí y depués ya vamos a afrontar los caberos 7 kilómetros pa llegar, p'aportar al Altu La Farrapona. Venga, ta agora. Ehí tenéis los teitos, que son estes construcciones au se dexaba el ganao y munches otres coses equí nos puertos altos de montaña, estos teitos de Somiedu. Mirai qué contorna, voi seguir p'arriba. Ta agora. Equí tamos nos caberos 3 kilómetros, mirai esti Altu de La Farrapona, qué contorna más espectacular, aquí tenéis. Queden 3 kilómetros, kilómetru 4 d'esti cachu, de Saliencia, y mirai qué guapo. Sigo p'alantre, ta agora. Equí toi nel caberu kilómetru del Altu La Farrapona. Mirai, ye digno de ver, esto ye guapísimo. Qué guapo esta contorna del Altu La Farrapona. Ya caberu kilómetru, les ramples más dures. Y na, quédenme 300 metros más o menos p'aportar. Venga, ta agora. Collacies, collacios, equí tamos. L'Altu La Farrapona, ya aportemos, equí lo tenéis. Mirai qué contorna más espectacular. Y equí tenéis l'Altu La Farrapona con estes vistes tan guapes. Ehí per esi camín vase a los llagos de Saliencia. Aquí tenéis, como veis, qué guapo l'Altu La Farrapona. Bueno, más nada, fallaríame que vos prestara la ruta de güei. Como veis, l'Altu La Farrapona, un llugar perguapu, con unes vistes perguapes. Tai sollertes a les mios redes que voi dir espublizando más subides. Ta llueu, ta llueu.